Nyob zoo ib tsoom ntseeg uas hlub thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Zoo siab ua Vajtswv tsaug uas hnub no peb muaj sij hawm rov qab los sib cog kawm tham txog zaj lus tim khawv tseeb uas tsim nyog peb cov ntseeg yuav tsum tau ua tim khawv thiab qhia no yog hais txog dab tsi. Yog hais txog Tswv Yexus uas yog peb tus Cawmseej lub moo ntag, uas yog txoj moo zoo uas yog Tswv Yexus txoj kev los rau lub ntiaj teb no. Zaj lus tim khawv no yog ib zaj lus tim khawv tseeb uas peb pom muaj tseeb tiag nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd peb thiaj yuav tau los mus kawm paub muaj plaub yam. Zaj lus tim khawv tseeb ntawm no lossis yog txoj moo zoo ntawm no yog hais txog peb tus Tswv Yexus Khetos ntag. Ntau zaus peb muaj ib txhia uas yog cov ntseeg, peb twb tsis paub lo lus hais tias txoj moo zoo no yog dab tsi. Txoj moo zoo no yog qhia txog Yexus nws tus kheej lub neej ua ntu zus ntag. Yog li ntawd thiaj li qhia tau tias txoj moo zoo ntawd ho yog dab tsi. Vim rau qhov lub ntiaj teb no tsis tau muaj ib yam dab tsi twg uas yuav qhia tau meej thiab tseeb thiab zoo npaum li no, es thiaj li qhia tau hais tias txoj moo zoo ces yog los ntawm Tswv Yexus los. Qhov ib peb yuav kawm yog txoj moo zoo uas qhia txog Tswv Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb no. Ob txoj moo zoo yog qhia txog qhov Tswv Yexus tau los tuag saum ntoo khaub lig theej peb tib neeg ntiaj teb lub txhoj. Peb txoj moo zoo yog qhia txog qhov uas Tswv Yexus muaj yeej thiab sawv hauv qhov tuag rov qab los. Qhov thib plaub yog qhov uas Tswv Yexus tau mus saum ntuj ceeb tsheej thiab nws cog lus cia hais tias nws yuav rov qab los tos peb cov ntseeg mus nrog nws nyob saum ntuj ceeb tsheej. Plaub yam no tsim nyog peb cov ntseeg yuav tau kawm paub. Lo lus uas Tswv Yexus tau hais cia lossis sam hwm tseg nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 28, nqe 18 mus txog rau 20, mas Tswv Yexus yeej hais tias kom peb cia li tawm mus qhia txoj moo zoo uas yog ua tim khawv txog Tswv Yexus zaj no kom nrov mus thoob plaws lub qab ntuj kawg no, coj neeg los ua Tswv Yexus cov thwj tim, muab lawv ua kev cai raus dej, thiab cob qhia kom lawv paub ib yam li Tswv Yexus tau cob qhia rau Tswv Yexus cov thwj tim lawm, lossis Tswv Yexus tau cob qhia rau peb paub lawm, thiab nws thiaj yuav nrog nraim peb nyob mus txog hnub lub ntiaj teb no kawg. Yog li ntawd peb cov ntseeg sawv daws txhua tus muaj feem yuav tau los ua tes hauj lwm no, yog qhia txoj moo zoo uas yog Tswv Yexus zaj ntag, lossis ua tim khawv qhia txog Tswv Yexus zaj ntag. Yog li ntawd peb yuav los mus kawm lub ntsiab lus thib ib ua ntej. Lub ntsiab lus thib ib ntawm no qhia hais tias qhov Tswv Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb no muaj tseeb tiag. Dab tsi ua tim khawv qhia rau peb paub hais tias muaj tseeb tiag? Twb yog peb siv hnub hli xyoo. Qhov no lauj, qhov ua tim khawv qhia rau peb pom meej paub tseeb hais tias niaj hnub no tib neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus, tsis hais xeem neeg twg, haiv neeg twg, lub teb chaws twg los yeej siv วันเดือนปี lossis hnub hli xyoo. Qhov no yog pib ntawm peb tus Tswv Yexus los ntag. Qhov uas hnub no yog hnub tim 12 lub tsib hlis xyoo 2022 ces twb yog pib ntawm Yexus los ntag. Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb no yog pib hnub ib lub ib hlis xyoo ib los mus txog rau tam sim no, sawv daws thiaj li paub ua neej muaj hnub muaj hli muaj xyoo. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb pom meej paub tseeb hais tias zaj no muaj tseeb tiag. Txawm yog cov tsis ntseeg los lawv yeej paub hais tias zaj no yeej muaj tseeb tiag, tab sis ib txhia tsis ntseeg lawv tsis paub hais tias yog ua li cas ho muaj hnub muaj hli muaj xyoo. Peb cov ntseeg kiag los muaj ib txhia twb tsis paub hais tias yog vim li cas ho muaj hnub muaj hli muaj xyoo. Tab sis hnub no qhia rau peb paub hais tias qhov no ntag yog txoj moo zoo uas yog hais txog tus Tswv Yexus tau los yug rau hauv lub ntiaj teb no muaj tseeb tiag. Tej no ua tau tim khawv qhia rau peb paub hais tias muaj tseeb tiag, Yexus tau los yug rau hauv lub ntiaj teb no lawm tiag. Qhov thib ob mus ntxiv, Tswv Yexus tau los tuag saum ntoo khaub lig theej peb tib neeg ntiaj teb no lub txhoj lawm tiag. Vajtswv txoj lus yeej qhia meej li no rau peb. Yog li ntawd, cov ntseeg uas hlub thiab tshua, yog Tswv Yexus tsis tau los tuag saum ntoo khaub lig theej peb lub txhoj, peb cov ntseeg yeej tsis muaj cuab kav, tsis muaj peev xwm yuav mus ntiab tau dab tawm, thiab dab tseem niaj hnub yuav los looj koov peb, dab tseem yuav los nrhiav noj nrhiav haus tau ntawm peb. Tab sis tseeb tiag Tswv Yexus tau los tuag theej peb lub txhoj lawm tiag. Dab thiaj los looj koov tsis tau peb, los nrhiav noj nrhiav haus tsis tau ntawm peb li lawm, thiab peb thiaj li mus ntiab tau dab tawm. Qhov no qhia meej tseeb hais tias Tswv Yexus txoj kev los tuag saum ntoo khaub lig theej peb lub txhoj muaj tseeb tiag. Peb tau txais kev muaj yeej lawm tiag tiag, vim yog Tswv Yexus tau los tuag theej peb lub txhoj, txhiv peb lub txim, tso peb dim ntawm dab txhais tes lawm tiag tiag, peb thiaj li muaj feem kov yeej tau dab. Qhov no ua tim khawv qhia rau peb pom meej paub tseeb, peb yuav tsum mus qhia zaj no rau tib neeg ntiaj teb paub. Qhov thib peb, qhov uas Tswv Yexus tuag thiab sawv qhov tuag rov qab los muaj tseeb tiag. Yog tsis muaj tseeb tiag, peb cov ntseeg yeej tsis niaj hnub yuav rau siab ntseeg, kub siab ntseeg thiab mob siab ua Vajtswv tes hauj lwm tag npaum no. Rau qhov txoj moo zoo uas yog qhov uas hais txog Tswv Yexus tau los yug yeej muaj tseeb, los tuag yeej muaj tseeb, thiab sawv qhov tuag rov qab los lawm yeej muaj tseeb tiag. Niaj hnub no peb tus Tswv Yexus ciaj sia zees nyob ntawm Vajtswv sab xis saum ntuj ceeb tsheej. Peb cov ntseeg txoj kev cia siab, cov ntseeg txoj kev tos ntsoov, yog tos ntsoov tus Tswv uas tseem ciaj sia, tsis yog tos tej niag poj koob yawm txwv, tsis yog tos tej pog tej yawg txoj kev uas tuag tag los lawm. Tab sis peb tos tus tib neeg uas ciaj sia zees no ntag, peb ntseeg tus neeg ciaj ntag, peb tsis yog ntseeg tus neeg tuag. Yog Tswv Yexus sawv tsis tau qhov tuag rov qab los lawm, qhia tsis tau hais tias yog cov ntseeg Yexus ib zaug li. Lo lus hais tias cov ntseeg Yexus no mas twb yog ntseeg tus neeg ciaj ntag. Peb tsis yog ntseeg neeg tuag, peb ntseeg tus neeg ciaj. Qhov no ua tim khawv qhia rau peb pom meej paub tseeb hais tias peb ntseeg tus neeg ciaj ntag. Qhov niaj hnub no lawv muab peb tis npe hu ua cov ntseeg Yexus lossis cov ntseeg Vajtswv no ces lub ntsiab lus twb yog ntseeg tus neeg ciaj, ntseeg tus ciaj ciaj ntag, rau qhov Vajtswv txoj lus qhia tias Tswv Yexus yog cov neeg ciaj tus Tswv. Yog li ntawd qhov no ua tim khawv qhia rau peb pom meej paub tseeb hais tias peb cov ntseeg Yexus peb ntseeg tus neeg ciaj. Qhov thib plaub mus ntxiv, qhia txog qhov uas Tswv Yexus mus saum ntuj thiab nws cog lus hais tias nws yuav rov qab los tos peb mus nrog nws nyob. Nws nyob qhov twg, peb yuav tau nrog nws nyob qhov ntawd, peb yuav tau txais txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Qhov no lauj, qhov ua rau peb cov ntseeg muaj txoj kev cia siab ntsoov tos ntsoov, niaj hnub qab siab ua neej nyob, niaj hnub kub siab lug ua nws tes hauj lwm hais tias ib hnub peb yuav tau txais nqi zog, yog peb ua raws li lo lus nws sam hwm tseg kom peb ua, thiab peb ua raws li lo lus uas nws sam hwm tseg hais tias nws yuav rov qab los tos peb mus nrog nws nyob. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb cov ntseeg paub hais tias txoj moo zoo yog plaub yam no nkaus ntag, qhia txog qhov Tswv Yexus tau los yug hauv lub ntiaj teb, thiab qhia txog qhov uas Tswv Yexus tau los tuag saum ntoo khaub lig theej peb lub txhoj, thiab qhia txog qhov uas Tswv Yexus tau sawv qhov tuag rov qab los muaj yeej txoj kev tuag thiab muaj yeej dab ntxwg nyoog lawm tiag tiag, thiab qhia txog qhov Tswv Yexus mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm tiag tiag, thiab Tswv Yexus yuav rov qab los tos peb mus nrog nws nyob. Qhov no muaj tseeb tiag cov ntseeg. Tsim nyog peb cov ntseeg txhua txhua tus paub zaj no kom meej, paub zaj no kom tseeb, es mus ua tim khawv qhia txoj moo zoo uas yog Tswv Yexus zaj no kom nrov ncha moo lug mus thoob plaws lub ntiaj teb no, es Tswv Yexus thiaj nrog nraim koj nyob. Yog koj tsis qhia txoj moo zoo uas yog Yexus zaj, uas yog hais txog qhov Yexus los yug, Yexus los tuag, Yexus los sawv qhov tuag rov qab los, thiab Yexus mus saum ntuj thiab cog lus tias nws yuav rov qab los, yog koj qhia tsis tau qhov no rau tib neeg ces txhais tau tias koj tsis paub hais tias txoj moo zoo ntawd yog dab tsi. Koj tsis paub hais tias koj ntseeg Vajtswv es koj ntseeg tus tib neeg ciaj lossis ntseeg neeg tuag. Tseeb tiag peb los ntseeg tus neeg ciaj, peb xa txoj moo zoo uas yog tus neeg ciaj zaj. Qhov no muaj tim khawv puv npo hauv lub qab ntuj ntiaj teb no lawm. Cov ntseeg uas hlub thiab tshua, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb kom peb txhua tus hnov Vajtswv txoj lus zaj hnub no, ua rau peb nkag siab thiab to taub paub tseeb txog hais tias txoj moo zoo yog dab tsi. Peb kev ua tim khawv qhia txoj moo zoo no yog qhia txog peb tus Tswv Yexus no zaj ntag. Tswv Yexus zaj no yog muaj qhov Yexus los yug, muaj qhov Yexus los tuag, muaj qhov Yexus sawv qhov tuag rov qab los, thiab muaj qhov Yexus nce mus saum ntuj thiab nws yuav rov qab los tos peb mus nrog nws nyob. Yog li ntawd xaus lus li no rau peb coj mus siv ua lub neej niaj hnub qhia txoj moo zoo ua tim khawv hauv koj lub neej rau cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg paub hais tias peb tus Tswv Yexus no muaj tseeb tiag. Yog los ntawm qhov koj yuav tsum tau qhia plaub yam no rau kom neeg ntiaj teb paub thiab peb cov ntseeg paub kom txhij txhua kom meej tseeb, es peb thiaj li yuav tau txais Vajtswv txoj kev hlub txoj koob hmoov lub hwj chim nyob nrog nraim peb mus txog hnub lub ntiaj teb no kawg. Nco ntsoov hais tias Tswv Yexus tseem ntsia ntsoov koj ntsia ntsoov kuv peb, hais tias peb twb mus qhia txoj moo zoo rau tib neeg ntiaj teb lawm los tsis tau mus, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej sam hwm tseg meej meej hais tias peb yuav tsum mus. Nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 9 nqe 16 17 hais tias, txoj hauj lwm qhia txoj moo zoo no, txawm yog koj yuav qhia rau tib neeg los yeej yog koj txoj, koj tsis qhia rau ib leej tus twg li los yeej yog koj txoj. Yog koj qhia ces koj yuav tau nqi zog xwb, yog koj tsis qhia ces koj yeej tsis tau nqi zog dab tsi li. Yog li ntawd hnub no, thov muab qhia rau peb hais tias, cov ntseeg uas hlub thiab tshua, lo lus Tswv Yexus sam hwm tseg hauv Mathais tshooj 28 nqe 18 txog 20 yeej kom peb yuav tsum qhia lawm. Koj txawm qhia thiab tsis qhia los txoj hauj lwm no yeej yog koj txoj. Es thov txij hnub no mus peb sawv daws sib pab ua tim khawv qhia txoj moo zoo no, vim yog peb sawv daws txoj, peb sawv daws ntiag tug, peb sawv daws muaj feem. Txhua tus uas tau los ua Yexus thwj tim ces yog los txiav txim siab kawm Yexus zaj no kom paub meej paub tseeb es mus qhia txuas ntxiv rau lwm tus xwb ntag. Yog li ntawd thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus uas hnov Vajtswv txoj lus hnub no, kom peb sawv daws khaws tau, cim tau, nco tau coj mus coj ua peb lub neej qhia lwm tus mus ntxiv. Es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, thov Vajtswv foom koob hmoov nrog nraim nej sawv daws nyob. Peb mam sib ntsib dua.